اے عزیزانِ ذی وقار، میرے اعلیٰ حضرت ایہی فرماندے نیں، تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں، تیرے در سے جو یار۔ سوہݨیا، جنہاں وی تیرا بوہا چھڈ کے اِنج سائیڈ تے ہونا اے نا، انہاں نوں کی ملنا اے؟ میرے اعلیٰ حضرت فرماندے نیں، تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خوار۔ کدی کسے بوہے تے، کدی کسے بوہے تے، کبھی اِن کے در، کبھی اُن کے در، کبھی در بدر۔ جنہاں یار دا بوہا چھڈیا، ذلیل ہو گئے۔ تاں ہی تے اعلیٰ حضرت فرماندے نیں، پھر کے گلی گلی تباہ، در در کی ٹھوکریں کھائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا، تیری گلی سے جائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا، تیری گلی سے جائے کیوں۔ اس واسطے اعلیٰ حضرت فرماندے نیں، تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں، تیرے در سے جو یار۔ سوہݨیا، جنہاں تیرا بوہا چھڈیا اے، رُلدے ویکھے نیں، کدی کسے بوہے تے، کدی کسے بوہے تے۔ تے جنہاں تیرا بوہا مَلّیا اے سوہݨیا، اوہی تردے ویکھے نیں۔ تاں اعلیٰ حضرت فرماندے نیں، تیرے در سے جو یار۔ او تسیں رُلدے ڈٹھے نیں؟ اساں تاں ڈٹھے، کدی کسے مسیت وچ ہوندے نیں، کدی کسے مسیت۔ ایدوں اودے تے ایدوں اودے۔ میں کہیا، کی اے؟ انہاں آکھیا، بھجے آں۔ میں آکھیا، بھجیاں رہنا اے۔ جیہڑا جیل وچ جرم کرے نا، اوہنوں اُڈنی لیندے۔ ایہہ ہن جیہڑا کوئی دیہاڑی گیا اے یا کسے نوں خبر ہووے تے اوہنوں پتہ ہووے بھئی اگاں جیل دے وچ کوئی بندہ غلطی کرے نا، باہر غلطی کیتی تے جیل، تے جے جیل دے وچ کرے تے او جیلی جاندے، او اوہنوں لیندے نیں اُڈنی۔ میں آکھیا، او کی ہوندی؟ اوس آکھیا، جی ہک تھاں تے بہن نہیں دیندے جیل وچ، ایدوں اوتھے، اودوں اوتھے، اودوں اوتھے۔ میں آکھیا، ہلا بھائی، مڑ تے ایہہ بڑا اوکھا اے۔ انہاں آکھیا، جی۔ میں آکھیا، چلو، اسیں وی کئیاں نوں اُڈنی لگی ڈٹھی اے۔ کوئی سمجھ آئی، کوئی نہیں؟ چنگے بندے نیں، چنگے بندے۔ خیر، وجہ صرف اکو ہی اے بیلیا، تیرے در سے جو یار پھرتے، تیرے در سے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا۔ جدوں انہاں نوں آکھیا جائے، آؤ میرے یار دے بوہے تے آ جاؤ، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، آؤ میرے حضور دے ول آؤ۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، جدوں انہاں نوں آکھیا جائے، آؤ یار دے بوہے تے آؤ، حضور دے در تے آؤ، لَوَّوْا رُءُوسَهُمْ، او سر ماردے نیں۔ نہیں سمجھ آئی؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، آؤ اے حضور کول۔ کس واسطے؟ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، حضور تہاڈے واسطے استغفار کرن۔ اللہ قرآن وچ فرماندے نیں، لَوَّوْا رُءُوسَهُمْ، او اپنا سر نفی چ ہلا کے آہندے نیں، اسیں کوئی نہ آؤنا، تسیں جاؤ۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، جب ان سے کہا جائے آؤ، وہ کہتے ہیں، کہاں ہے؟ حضور کے دربار میں آؤ۔ کہاں ہے بھائی؟ حضور کے پاس آؤ۔ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُءُوسَهُمْ، تو وہ اپنا سر نفی میں ہلا کر کہتے ہیں، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، ہم نہیں آتے۔ او بلے، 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 او نفی صاحب، بس حضور کول کوئی نہ جانا۔ میرے اعلیٰ حضرت فرماندے نیں، تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں، تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خوار۔